Səlam əleykum, xosə dost. Imruj çəmə i manqlığ çımi bənav, 21 fevralədə Moə zıvoni rujədə elan kardə bə musabiğə ımrujnə ruji sə beydə. Sə beydə de ğalibon i vırədə. Əmə ımruj ğalibon elan bəkamon. İminə nubədə ğalibon elan karde bənav əmə pidəmone ki, çanə bı musabiğədə iştirak kardə əğlon ki hestin, bə həmməy ıştə təşəkkurəti elan kardemon pidə. Yəni votemon pidə ki, vey sağ bıbən ki, bı idə ruji şımə əmənon şo kardə. Deştə şeir vote, bı i manqi mandi, çı curə bəvoten, çanə şeirpərəston hestin, çanə şairon hestin, şımə balalion, çəmə balalion çəmə şairon dıli şoşon kardə. Bı idə vədə mı jıqo zındəm ki, bo şıməno ən çokə hədiyə ım balalion şeiron bin. Və əmənən bə balalion, bı əzizə balon ıştə minnətdorəti elan bəkamon. İminə nubədə mı pidəme ki, peşonə bə çəmə musabiğə anqıl bıə əğlon nomi bıqətəmon, bəvon ıştə təşəkkurnamə elan bıkəmon. Bə çı səbəb? Yəni ki, oxonə vaxtədə əmə vey xəcolətımon kəşe ki, çəmə musabiğədə iştirak bıkəmon. Əncəx jıqo bızın ki, oxonə musabiğəonədə əvon bə çəmə sədo hayışon doe, çəmə sədoşon məse. Nəcəfzodə Nəzirə. Təşəkkur elan kardəmon bı bala. Imən çəy təşəkkurnamə. Lik, Amburmə. Əzizzodə Rıza. Təşəkkur elan kardəmon. Lik, Amburmə. Arsiman Cəlali zoə. Təşəkkur elan kardəmon bı bala. Lik, Amburmə. Cəfərzodə Ceyhun. Təşəkkur elan kardəmon. Lik, Amburmə. Rəcəbzodə Samir. Təşəkkur elan kardəmon. Lik, Amburmə. Rustəmova Aylin Bəhrəmi kinə. Moskva, Lik, Tənqəbın. Təşəkkur elan kardəmon. Heydərov Nəği Fuadi zoə. Təşəkkur elan kardəmon. Lik, Həmət. Qədə fasilə doe pidə. Şımə xəbə nıstı, остальное, əncəx Lik votdə. Kəvə Ostorojon, kəvə Masallıjon, kəvə Lankonıjon? Tolış əncəx Likədə? Ayb bu boşmə. Mustafayev Mehdi Vuğari zoə. Im bala bəğoy. Şımə ımi axtar bıkənən, diyə kən. Təşəkkur elan kardəmon. Lik, Orand. Mustafayev Ayhan Vuğari zoə. Təşəkkur elan kardəmon. Lik, Orand. Rızazodə Əli Emili zoə. Təşəkkur elan kardəmon. Lik, Orand. Əlizodə Rəşad Ğubadi zoə. Təşəkkur elan kardəmon. Lik, Orand. Nəcəfzodə Qurbanxan. Təşəkkur elan kardəmon. Lik, Amburmə. Məmiyeva Ləman Hamleti kinə. Moskva, Lik, Çayru. Xanımə bala sərədə. Iştə şeiri bu. Zıvon, zıvon, bi i kərədə bəs. Iştə sədo rost kəmon, lol məbi. Bəzi odəm ki ıştı boli kandə doş. Ki tıni i kardedəmon, lol məbi. Bılbılonən handə zıvon ıştıni. Kəy bıdə şıri bəvon, lol məbi. Çı tolışə milləti jıqo balaş heste, jıqo bılbılış heste. Əçəy bılbıl be həğış heste? Mı jıqo zınəm ki, həğış ni. Qardaşova Leyla Namiqi kinə. Улыбайтесь. Сейчас Фарид громче скажет. Давайте. Rustəmov Fərid Qadi zoə. On zətəni. Buyur, bala. Kijon nıştən doədə, mujnon nıştən koədə, qənət kardən soədə, ijən əvəsor ome. Ləpər vəy qətidəm, şoşo kardən vıtidəm, az tolışi votidəm, ijən əvəsor ome. Çı tolışi balamon, çəy roy sə con bədəmon, dəvarde şe zımıston, ijən əvəsor ome. Vay maşallah. Masalli bobose. İsə çəməku bı balon hədiyəmon heste. Jıqo zınəm ki, çəmə hədiyə şımə yodədə əbədi bəmande. İsə əsos məsələndə ın ço kəse, yəni əmə ın ço kəsi arədə əsos favorit Sevinc be, əmə ımon zıne. Im ço kəsi arədə ki cüzi xalon hestin, cüzi balon ki hestin, əvon hesab bən. Yəni ki, se qılə vırə naminə, əvon halolin. Im oxonə zoə ki heste, Nəriman Tolışi nəve, əmə ümumiyyətlə bəçəy əğıləti, bəçəy şinə zıvoni qorə, əmə çəy hədiyəmon hozı karde, xüsusi hədiyə, ım bəllilik bəşe, ım çı bo əğıli beyni, zehni inkişafi qorə hədiyəmon hozı karde. Imən çı Rızazadə Əli Emili zoə hədiyə. Təşəkkur kardəmon bəy. Lik, Orand. Əsos vıronədə seminə vırə Mirzəzadə Ramin Vüqari kinə, Vüqar Mirzəzadə şairi kinə, vey qəşənqə şeirış vote, yəni ki, ciddi qılə şeirış vote, şeiri çoko lozime, jəqo vote lozime, jəqoşən vote. Lik, Həmad. Bəy təşəkkur elan kardəmon, həmən ki, çəmə hədiyəmon heste, 3000 Urusiyə pul, ım çəy hədiyə. Dıminə vırə Məmiyev Samir Şahini zoə. 5000, dıminə vırə, ımən çəy 5000. İminə vırə favorit, ın kinə bə internet beşəcəğın, əmə zınəmone ki, ın kinə, çünki bənə şeiri Heydərova Sevinc Fuadi kinə. Bənə şeir bıvot, hiç sənətko vote zındəni. Yəni vote pidəme ki, ın əğıl yol bedə qılə yolə şəxsiyyət bəbe, inşallah, əmə çın nomi jəqo hejo bəməsəmon. İnən təkrar kardəm, əmə çın nomi, Heydərova Sevinc Fuadi kinə. Lik, Həmad. 7000 boyən hədiyəş edən. Əzizə tolışon, bu söhbət puli, maddiyyəti söhbət ni. Əmə pidəmone ki, əğılon dıl şo bıbu. Həvəs bıkən. Bə həvəs bıkən, yəni bızınən ki, əmənən bəştə, əvon həmə çəmə övladonin. Bəvon 100 həzoən kame, 2 milyonən kame, imkan bıbu, bəvon çan lozime, inson bəştə xəlqi övladon koməq bəka. Ancaq ım Moskvadə ım məclisi təşkil kardə zoon, cıvonə əğılon qırdə bən, ıştə hədiyəşon bəştə milləti balon, övladon rosnişone. İnən şımə idi təbrik kardəm. İ vırədə votdəmon, idon mubarək, xosə doston. Vote vəznomon. Im тренировка kardənəbe, məşqımon kardənəbe, ım çəmə əlobədə nıqətışe. İnən jıqo zındəm ki, hələ jıqo-jəqo, jıqo şə hələ çəmə həzo-həzo meydonımon heste, əmma qədə-qədə beşdəmon bə milləton dılə. Sağ bıbən, xudahafiz. Xosə tolışon, azən dı kəlmə bıvotım. Şımə ruji, şımə zındəşon, fevralə manqi 21 dınyo ma zıvonon ruje. Dınyoədə 6000 zıvon heste, ancəx har manq dı qılə zıvon mardedə. Əmənən musabiqəmon dəvoni, diə kamon tolışi zıvon bə mardə zıvonon aide ya ne. Ancəx musabiqə əməni qədə məyus kay, jıqo bışu bə 20 sor, bə 40 sorən nıbu, bə 50 sor çəmə zıvon bəmarde. Bəmarde, bəçəy qoroş ki, əmə ıştə zıvoni bəpe həmə i vırədə oqəte qoroş çalışmış bıbəmon. Çəmə kali aktiviston hestin virtual aləmədə, jıqo bə çəmə bı musabiqəşon dəstək nıdo. Im bəmı ve mərəğin be, boçi jıqo be. Əvon nəinki bəştə hırdənon i qılə şeiron umute. Əvon ki bə çəmə şeir votə hırdənon dəstəkşon nıdo. Bəvon i qılə səs nıdo internetədə. Əve ki votəm ki, xosə tolışon, bən bə çəmə xəlqi nomi qoroş, bə çəmə milləti nomi qoroş xəyə konədə bən i bıbəmon. İ bıbəmon ki, milləti, ım zıvoni oqətəmon. Qılən sual jıqo beşe ki, bı proyektədə boçi ancəx Liki əğlon iştirakşon kay. Masalliədə, Lankonədə, Ostorədə tolış jidəni, çəvon əğlon tolış nin bəqəm? Əve ki, çəmə əzizə tolışon, bən gələn sori çəmə proyekti tikəyən yol kamon. Şımənən qoşulmış bıbən ki, və çəmə hırdənon çəmə ma zıvoni oqəton. Və bə çəmə milləti nomi qoroş, bə çəmə xəlqi qoroş, bə çəmə xəlqi oqəti qoroş həmə i bıbəmon. Həmə tolışonimon. Azər, həmə tolışonimon. İ, dı, se, həmə!